Ndeto ya kiremekania kuma Uruku iji. Na thina ya Uruku ni imwe. Thina ya Uruku ni imwe, igita riri tukwaria. Thina ya Uruku i barabara iriku? Thina ijire o barabara iriku? Thina ijire tu no barabara iriku? Thirikari ikauga ati akatumia renta. Twerenje thirikari na ushuru, tucoke tumiarenje kuthithira ngugi. Bagi turaga ushuru, mbeca ikonthurwa nwa ikanenka antu bathuri, baithirwa ngugi, nandi gwakara tukerenjana, jeka, yani rumbo rwa ruku na ruku, ruku rukwerenjana. Barabara iji tukinyite, thirikari kuuma mubeberu, gintu kiria ithiritie Uruku, i nchere twakirite. Na barabara ino ita nchere Kimitu. Na barabara iti rami, ati facility iria thirikari yonete kuuma mubeberu wiki Uruku, ni iti na rami. Bagikia mabusu gutumira barabara. Ai, ndigua kwi minister bejite kiumia giki. Kuringia tuma miaka imingi, tukwewa barabara i president miaka 3 ithiri, gwatuika bati tukaeja into, tukathingataia. Yani bati turi antu ba antu, tukwewa indi tukathingataia. Ka tukuuga Macharia. Ireni Macharia. Na aria ari minister wa barabara. Nontu nwe mwone contractor ba bonthe. Twimwenda Uruku Jumatano kana Aramisi akinya Meru. Turenda kumenya imbi iri iji ingi, tuthome amwe o cira tu ithatu turi amwe, nontu tutitania mwanka tutitenia. Kethira tugetania, twathoma amwe o cira tu ithatu nontu antu bairi batitania. Kwou Uruku na thirikari ititania no ngegite atia? Na kurekania barabara iriku? Nandi ibeje twarie, atwire contractor uturi buu bukurega kuthithia barabara kilomita 12 aki inaitite. Tutharimanire guku, mukuu agakuire kwao, okubu akabuire kwao, muntu arikuga ni tharimo agite. Na ate barabara kilomita 12 ciumba kwithikira agwa nkuruki ya 500. Kilomita 12 cina goro uteta Nkubu iji, utina 500 muko muntu. Ati ukenda kumenya Muruku, watimana Nkubu, either iratu bia bie na ntaka, kana bie na tiri.